یہِ گوٚو سوٗٹ کیس، ہا؟ مہرازس خٲطرٕ۔ مہرازس خٲطرٕ آسان سۄ۔ گوٚو مخمل سوٗٹ۔ یِم گٔے سٲری مہرِنۍ ہٕنٛدۍ سوٗٹ، ہا؟ پارٹی ویئر سوٗٹ۔ سُہ چھِ سرپرایز مہرازس خٲطرٕ۔ یِم چھِ سٲری مہرِ سوٗٹ۔ آز اوس مےٚ تھوڑا تکلیٖف خانٛداری، پتہٕ گوس بہٕ، دوٚپمَس، "مےٚ کیٛاہ دٔلیٖل؟" دوٚپُن، ہے گایز، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ امید چھِ سٲری آسان ٹھیٖک۔ امید چھِ سٲری آسان ٹھیٖک۔ اَصٕل پٲٹھۍ، خۄش پٲٹھۍ۔ اَصٕل پٲٹھۍ، خۄش پٲٹھۍ۔ ویڈیو سٹارٹ کرنہٕ برونٛہہ چھِ مےٚ تۄہہِ یہِ رِکویسٹ کران، پیج کٔرۍزیو فالو۔ بیٚیہِ یوٗٹیوب چینل کٔرۍزیو سبسکرایب۔ تو آز ووٚن خنسان، آز کرٕ بہٕ پانے ولاگ سٹارٹ۔ تو آزُک ولاگ سٹارٹ کرنہٕ برونٛٹھ چھُ تۄہہِ یِہے رِکویسٹ، اگر ویڈیو پسند یِیو، فیس بُک پیج کٔرۍزیو فالو، یوٗٹیوب چینل کٔرۍزیو سبسکرایب۔ تو کرو آزُک ولاگ سٹارٹ۔ اَسہِ چھِ بیٚنہِ کینٛہہ ٹایمہٕ پتہٕ خانٛدر، گرِکۍ ٲسۍ آز گٔمٕتۍ وردن اننہِ۔ تۄہہِ ہاوو بہٕ کیٛاہ کیٛاہ چھُکھ اوٚنمُت۔ تُہۍ ہیٚکِو وٕچھِتھ، پَلو چھِکھ واریاہ یِمو أنۍ مٕتۍ۔ مےٚ چھِنہٕ اَتھ بارَس منٛز زیادٕ نالیج کینٛہہ۔ یَتھ منٛز کیٛاہ چھِ یہِ؟ یہِ گوٚو مہرِ سوٗٹ۔ مہرِ سوٗٹ۔ تُہۍ ہیٚکِو وٕچھِتھ، یہِ گوٚو مہرِ سوٗٹ۔ تو یہِ بیٛاکھ؟ یہِ تہِ گوٚو یِہوٚے۔ یہِ تہِ گوٚو مہرِ سوٗٹ۔ یہِ؟ یہِ گوٚو سورُے مہرِ سوٗٹ۔ یہِ کیٛاہ یَپٲرۍ اَتھ یہِ چھاپ ہِش؟ لَگان آڑ مےٚ باسان کِنہٕ نہ؟ نہ، آز چھُنہٕ یِہوٚے۔ یہِ چھا فیشن آز؟ تَپالہِ مظہر، یہِ کیُتھ چھُ فیشن؟ یہِ تہِ چھُ مہرِ سوٗٹھے، ہا؟ آ، یہِ تہِ چھُ مہرِ سوٗٹ۔ یِم چھِ سٲری مہرِ سوٗٹ۔ عیٖد چھا پٮ۪وان ضروٗری اَنٕنۍ عیٖد سوٗٹ؟ فیشن چھُ۔ فیشن ما چھِ آز ضروٗری آسان؟ یہِ چھُکھ لوٗکو بنوومُت ٹرینڈ، یوٗتاہ چھُنہٕ نتہٕ پٮ۪وان اَنُن کینٛہہ۔ یہِ تہِ گوٚو مہرِ سوٗٹ، ہا؟ یَتھ چھِ وَنان مخمل سوٗٹ۔ مخمل سوٗٹ۔ تُہۍ ہیٚکِو وٕچھِتھ، یَتھ چھِ وَنان مخمل سوٗٹ۔ گوٚو مخمل سوٗٹ۔ یِم گٔے سٲری مہرِنۍ ہٕنٛدۍ سوٗٹ، ہا؟ یَتھ چھِ وَنان پارٹی ویئر سوٗٹ۔ کیٛاہ سوٗٹ؟ پارٹی ویئر سوٗٹ۔ پارٹی ویئر سوٗٹ چھِ یَتھ وَنان۔ تو یہِ تہِ گوٚو مہرِ سوٗٹ، ہا؟ یِم سٲری۔ یہِ تہِ چھِ مہرِنۍ ہٕنٛدۍ سوٗٹ، تُہۍ ہیٚکِو وٕچھِتھ۔ یہِ چھا لہنگا؟ تو تُہۍ ہیٚکِو وٕچھِتھ دوستو، عیٖد پَلو ٲسیا ضروٗری اَنٕنۍ؟ فیشن نہ، لُکو بَنوومُت ٹرینڈ، باقٕے نہٕ کِہیٖنۍ۔ أڑۍ چھِ اورَے پیک کٔرِتھ، أڑۍ چھِ یَلَے۔ یہِ کیٛازِ؟ یِم چھِ آسان سُوِتھ کِنہٕ یِم چھِ سُوناوٕنۍ پٮ۪وان؟ یَتھ چھِ وَنان گاگرا۔ گاگرا، ہا؟ گاگرا چولی، ہا؟ یہِ چھِ گاگرا۔ گاگرا چولی، یہِ ہیٚکِو تُہۍ وٕچھِتھ، یہِ گوٚو گاگرا چولی۔ گاگرا، ہا؟ پرٛٲٹھۍ۔ یہِ تہِ چھِ یِہوٚے مہرِ سوٗٹ۔ یِم گٔے مہرِنۍ خٲطرٕ چپلہِ، ہا؟ تُہۍ ہیٚکِو وٕچھِتھ، چپلہِ کیٛاہ چھِ۔ تو یَتھ کیٛازِ یہِ کھوٗرۍ زیادٕ تھٔز؟ یہِ گٔے ویج چپل۔ ویج چپل چھِ اَتھ وَنان۔ تو یہِ کیٛاہ چھِ؟ پاوُچ۔ مہرِنۍ خٲطرٕ۔ بیٚیہِ کیٛاہ چھُ اوٚنمُت؟ بیٚیہِ چھا کینٛہہ؟ یہِ کیٛاہ چھُ؟ یہِ گوٚو سوٗٹ کیس، ہا؟ مہرازَس خٲطرٕ، ہا؟ تو یَتھ منٛز کیٛاہ چھُ آسان؟ اَتھ منٛز چھِ مہرازَس سامان۔ مہرازَس خٲطرٕ آسان سامان وغیرہ۔ تو یَتھ بارَس منٛز چھِنہٕ مےٚ زیادٕ نالیج کینٛہہ، تَوال وغیرہ چھِ یَتھ منٛز آسان۔ تُہۍ ہیٚکِو وٕچھِتھ۔ یہِ کیٛاہ چھِ؟ یہِ چھِ جاے نماز۔ جاے نماز تہِ چھےٚ پٮ۪وان سوزٕنۍ؟ نماز چھِنہ پَرٕنۍ پٮ۪وان؟ نماز چھِ مہرازَس پٮ۪وان پَرٕنۍ، تو مہرازَس خٲطرٕ چھِ جاے نماز۔ میک اپ سامان۔ مہرازَس چھِ میک اپ کَرُن۔ تُہۍ ہیٚکِو وٕچھِتھ، جاے نماز وغیرہ، مہراز سُنٛد سامان چھُ یہِ۔ تَوال وغیرہ۔ کینٛہہ سامان ہیٚکہٕ نہٕ بہٕ ہٲیِتھ کینٛہہ، کیٛازِکہِ سُہ چھِ سرپرایز مہرازَس خٲطرٕ۔ ییٚلہِ بہٕ سورُے کینٛہہ ہاوٕ ویٖڈیوَس منٛز، تیٚلہِ کیٛاہ حٲصِل آو، مہرازَس گژھِ کینٛہہ سرپرایز تہِ لَگُن۔ یَپٲرۍ آو مٔجلُن ٹوٹھ۔ مٔجلُن ٹوٹھ، تۄہہِ کیٛاہ ووٚنوُ یہِ؟ کیٛاہ سا ووٚن گوٚبرا؟ ساگ۔ ہاکھ۔ ہاکھ وَنان کشمیٖری منٛز، ساگ چھِ وَنان نیٚبٕرۍ پٲٹھۍ۔ خانٛداری ٲس تھوڑا تکلیٖف۔ دوٚپُن، ژٕ چھُکھ گَرِچ کٲم تہِ کَران؟ آ، شُکُر الحمدللہ۔ تو تہٕ باقین کیٛاہ چھُکھ ژٕ وَنان؟ أڑۍ چھِنہٕ گَرِچ کٲم کَران کینٛہہ، زیادٕ پاوان پنٛنٮ۪ن۔ سٲری لٔڑکہٕ اَصٕل پٲٹھۍ گَرٕ واجی ہیلپ کَرَن، زٕہٕنۍ وۄتھِ نہٕ گَرَس منٛز فِتنہٕ۔ بِلکُل صحیح۔ زٕہٕنۍ گژھِ نہٕ لڑٲے۔ کیٛازِ کہِ یہِ چھِ آسان أکِس مٲلِس ماجہِ ہٕنٛز خانہٕ موج کوٗر۔ بِلکُل صحیح۔ کیونکہِ یِم تہِ چھِ آسان اَصٕل وقت گُزورمُت پنٛنِس مالِنِس منٛز، محبتُک، آرامُک۔ بِلکُل صحیح۔ حالانکہِ وَنان چھِ آرام چھُ آسان مالِنِس منٛز، مگر آرام چھُنہٕ آسان بِذٲتی کینٛہہ۔ سختی چھِ آسان تَتہِ، مگر سُہ چھُنہٕ باسان کینٛہہ، کیٛازِ تَتہِ چھُ آسان مول موج، بیٚنہِ بوے پَنُن۔ بِلکُل صحیح۔ پَتہٕ ییٚلہِ واتان چھِ وۄپَر گَرَس منٛز یہِ کوٗر، تہٕ اگر أمۍ سُنٛد ہَش ہیوٚر یہِ سَمجھی مےٚ چھِ یہِ کوٗر، تیٚلہِ وۄتھِ نہٕ اَتھ گَرَس منٛز زٕہٕنۍ فِتنہٕ۔ بِلکُل صحیح۔ دوٚیِم چیٖز چھِ، اگر یہِ لٔڑکہٕ أمِس اَصٕل پٲٹھۍ واتہِ، کَرِ کامہِ ہیلپ، کَرٮ۪س، رۄپیہِ 10 دِیَس، پَلو پۄشاک دِیَس، ٹھیٖک پٲٹھۍ دِیَس، یہِ سَمجھِ، خبر مےٚ تہِ ما زیٚیہِ پَگاہ کوٗر یا مےٚ تہِ ما چھِ بیٚنہِ، یہِ تہِ گژھِ لُکہٕ ہٕنٛدِس گَرَس منٛز، تٔمِس تہِ واتہِ آرام۔ بِلکُل صحیح۔ ٹھیٖک چھا سا؟ تہٕ اَمہِ پَتہٕ ہَسا گٔے کٲم، آز اوس مےٚ تھوڑا تکلیٖف خانٛداری۔ پتہٕ گوس بہٕ، دوٚپمَس، مےٚ کیٛاہ دٔلیٖل؟ دوٚپُن، بہٕ گژھٕ ہا وارِ منٛز تہٕ مگر بہٕ ہیٚچھُس نہٕ ؤتھِتھ کِہیٖنۍ۔ مےٚ کینٛہہ پَرواے چھُنہٕ، وۄنۍ چھُس بہٕ زِندَے۔ مےٚ پیٚیہِ ییٚتٮ۪تھ یَتھ کُن نظر، مےٚ چھِنہٕ پَے کینٛہہ یَتھ کیٛاہ ناو چھُ۔ بَچپَن پٮ۪ٹھ گوٚو اَسہِ یَتھ سۭتۍ گِنٛدان، مگر وٕنہِ چھُنہٕ مےٚ پَے اَمیُک ناو کینٛہہ۔ تو اگر کٲنٛسہِ پَے چھِ، سُہ ؤنِن کومٮ۪نٛٹ سیٚکشَنَس منٛز، تٔمِس دِمہٕ بہٕ 10 رۄپیہِ انعام۔ اَسہِ ٲسۍ لۄکچارَس منٛز یَتھ دِوان پھۄکھ، بہٕ ہاوو نا کِتھ پٲٹھۍ۔ پَتہٕ ٲسۍ وَنان أکِس بیٚکِس، "موٗل چھا اوٗرۍ کِنہٕ کھوٚر؟" تُہۍ کیٛاہ ٲسِو وَنان؟ کومٮ۪نٛٹ سیٚکشَنَس منٛز ؤنۍزیو ضروٗر۔ اَسہِ ٲسۍ کۄپوارِکۍ یی وَنان۔ مےٚ کٔر وٕنکیٚس پنٛنِس باغَس منٛز گِلاس ژوٗر، تو مےٚ وٲلۍ واریاہ گِلاس، تُہۍ ہیٚکِو وٕچھِتھ۔ تو أسۍ کَرو ٹیسٹ گِلاسَن کیُتھ مَزٕ چھُ۔ ٹیسٹ چھِ یِمَن زبردست۔ وارِ منٛز پیٚیہِ مےٚ ییٚتٮ۪تھ پوشہِ کُلِس أکِس کُن نظر، تُہۍ ہیٚکِو وٕچھِتھ یَتھ کیٛاہ پوش چھِ، ماشاء اللہ۔ شوٗبان کیٛاہ چھِ یہِ، ریڈ کَلر چھِ یَتھ پوش۔ ییٚلہِ کانٛہہ اِنسان یَتھ مُشُک چھُنہ ہٮ۪وان، یعنی یٮ۪مُک مُشُک چھُ سونٛگان، أنٛدرٕ کِنۍ چھُ خبر کیٛاہ گژھان۔ تو بہٕ تہِ کَرٕ ٹرٛاے۔ زبردست۔ اَسہِ چھِ وَنان یِمَن کٲشِر پٲٹھۍ لٔٹۍ راز۔ تُہۍ کیٛاہ ٲسِو وَنان؟ کومٮ۪نٛٹ کٔرۍزیو ضروٗر۔ لٔٹۍ راز چھِ اَسہِ یِمَن وَنان۔ آزُک ولاگ کَرو ییٚتی اینٛڈ۔ مےٚ چھِ اُمید تۄہہِ آسیو آزُک ولاگ پَسنٛد آمُت۔ اگر آزُک ولاگ پَسنٛد آو، فیس بُک پیج کٔرۍزیو ضروٗر فالو، یوٗٹیوب چینل تہِ کٔرۍزیو سبسکرایب۔ وۄنۍ دِیِو مےٚ اِجازت۔ اللہ حافظ۔